Kiambote ko kanda diau kulu dia Ne Kongo. Nalumona vo mono mpaikidi, diambu nginanga diau dia kamba e kanda. E unu, diambu ngizidi diau dia kamba, kula dieto tukalanga diau dia ana Ne Kongo. Nzolele kulubambula e mbundu vo, lutomene zaya kweno vo, kimbevo tuninanga kiau kitwa vonde atu, dinanga e zina dia COVID-19. E wau eto kulu tuvwa kota ku zinzo, ankaka kuna sadilanga e salu zivwidi fwa, kuma kie kimbevo kitwa tokanesa e vata, e nza ya mvimba. E wau, kula dieto, kuna tuvwandilanga diaka, e fulu kikangamanga kikala, kuma kie kimbevo, lutomene zaya kweno vo, e nsiku mimia mi lumbu, ka tulendi vwanda va kimosi ko. E kuma, e kimbevo, mu kuna sowe zininanga e polo. I dina vo, e luyalu kanata e nsiku vo, ka tuvwandi diaka va kimosi ko. E mpasi vo, ka tuvanaziani e kimbevo ko, divonda kanda diau kulu, e vava ntoto ka vasadi muntu ko. I dina, e miomio nsiku, i nsiku ngakala lande mono, ye mona vo, wadi twa vanga ma nza ya mvimba, e luyalu mpe mu kuna koko dikeninanga muna zi televisão, eno mu kuna moni luninanga, ka vakele diaka mfunu ko, ngiza ye mambu ma mpa, e diambu dia mpa, ngiza kulukamba, e kuma, e mbala vwidi e yayi vata, mu kuna koko dikeninanga. Kansi muna yayi ngonda, e luyalu, i ngonda ilutidi, muna 12 de abril, aziula e yuma inkaka. Kansi, e yuma avwidi ziula, e nsiku miau kulu, ka vwidi zo katula ko. I dina, kuna tuvwandilanga, muna lukutakanu tukalanga zau, muna lukalanga dia ana Ne Kongo. E nsiku miau ko vo, kuna kati, ka tulendi kala atu anana ko vo a 10. Nanga vo atu nsambwadi akaka alenda vwanda e koko kati. I dina vo, wau tuninanga e ayingi, tufeti vingila ti muna ntangu akatula e miomio nsiku miau. Bosi akutubokelesa, atuvanika e data vo ntangu tulenda vutukila lukutakanu lweto. I dina vo, ka tutwa vangila lukutakanu lwa ana Ne Kongo ko. Ye mona vo, e unu, i diadi diambu, ye kamba e atu. Kansi, ansonekene kala vo, tubwisi mbundu, tuvingila, yayi e ngonda lulemvuka. E mfumu na kavova, e miomio nsiku mia mpa, katunatina. Bosi luyalu, e atu akutuvanikanga e fulu kivwandila, se abaki ngindu, kingindu akwiza zau atukamba, kintindu tuvutukila. Bosi akutubokelesa tuenda, atuvwa kutukamba e nsiku, ye lumbu tulenda vutukila diaka lukutakanu. Kansi, muna dio diambu ditadidi Konono, akutukamba vo, yoyo sala ngatuvanika, e koko, e sala ye nene ininanga, kansi e koko, ka lulendi kala lukutakanu ko. E yoyo sala, fulu kaka kivwandila, muna salu mitadidi vo e salu mia nkunga. Kansi e koko mpe, kazolele ko vo atukotesa, nana ininanga ye nene. Kansi, a kazolele ko vo atukotesa, tukala a 10 vo avwa vo kizeye ko. Kansi, na tukala za sambanu vo zi nsambwadia, e koko, tulenda kota, twele vanga e ensaio vo repetição dia Konono. Kansi, nana tukembe mo mambu, tufeti vingila, au diaka atala, kilumbu alenda kutuvanika. Lutomene zaya kwaku vo e mindele, lutomene zaya kweno vo mindele, ndiatilu au, programa. Kalendi vangi diambu ko vo leke unu e mbazi vo nza, ka wau ko avangilanga e mambu. Akunsonekena vo, ye vingila, se ambokelesa, ngienda. Na ngienda se ava kumpanika e zi data, awa mona vo ezo zi data, vo eto tulenda baka zo data, mpasi vo tuvutukila ensaio ye Konono, kuna yoyo sala ye nene. Diodio i diambu itwa vingila. Ngienda ampanika zi data, bosi ikwiza ye kamba Konono vo ya i lumbu tulenda vutukila ensaio muna zazi data, konso muntu kakubama keza tuyatika ensaio ye Konono. Nzolele kamba e kanda diau kulu dia Ne Kongo vo Konono ka ifwidi ko, kansi kimbevo. E kiaki kimbevo atunatini e nsiku. Miomio nsiku, i nsiku tutwa zitisa. Kina ye diambu dia mpa ko dia kulukamba, luyalu lo yayi e vata tuninanga Inglaterra, au akutuvanikanga e sala tuvwandilanga, ntangu lumona vo tuvwende, mu kwena mokena tuninanga kuna ana Ne Kongo, au akutuvanikanga e sala. Luyalu lo lwalitsi. Ka tufutanga nzimbu ko, kuma minkanda tuvwa kotisa. E Konono diaka akutuvanika sala ye nene. Kansi mindele ndiatilu au ye nsiku. E nsiku, ka lulendi mio vweza ko, na luvweze nsiku, maukulu mafwidi. Kizola ko vo, ye vaika, ngiza vova e mambu itwa banza matwa tuka muna mbundu ama. Kivovi ko mambu matwa kutulukamba e luyalu. I dina, na dikala e diambu die salu, kizola vova ko. Na vova, nze vo, ma itwa vova, ku luyalu matuka. Momo i mambu mavangama. Nze vo, kuna kula dieto, tuna pe ye atu inanga ntima mimbi, ntima suka-suka. Amona vo kaka mambi mavangama. Kansi mambi ka mavangama ko. Maukulu itwa kulukamba vo matwa vangama, ka ngindu zama ko. Kansi akaki zeto ezidi, avwidi telama. E diadi kula ka difwa ko. E ndiona zola mambi mu diadi kula, yandi vita. Sisa katusisa. Ma itwa kulukamba, ka ngindu zama ko, ka ku mono ko matuka. Kansi akaki zeto. Awa tutelemese, avwidi kututelemesa, tukala va kimosi, tukala moni mika mimbwa. Dila va kimosi, sikamena va kimosi. Lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Ka ngindu zama ko. Ntangu iwutuke mono, ma itwa kulukamba e wau, igwana mo. Ka mono ko iyatike mo mambu. Akaki zeto, kuna tuku Kongo, ku dituka. E mono, kuna nga kulutile nzamba kwandi itwa lande mono. Kina ye diambu itwa koma ko. Na lumona vo ye telama. Ka kupani ka tsamba ko vo, ibitatila vo, ilungwila, ye nwa, ndakidi telamese atu. No. Yandi akaki kwani, akwiza zi kukamba vo nge otelama. Ntangu ifwene, okamba kanda diaku. Kansi wau utelama, kadi kaka nge mosi ko. Okala ye atu. Makulu vanga, na matoma diata, osonga diaka unkaka. E nge, na kuna diaka ko, e ndiona sala, kalandi dio diambu. Kansi wau lutelama, luvanga makulu tutwa kulusonga. E ndiona fweta kesa diamba, e diambu, kakala ko. I dina vo, makulu twa vanga, e na mona vo nge ntima mbi kalanga yau, kwizi kwaku ko. Se Na mona vo ngeye e moko manda kwizi kwaku ko. Ovingila, wenda sela, sile e moko manda kuna fulu kiankaka. Na mona vo nge okonda kwaku e nzola, ye zola, kwizi kwaku ko. Ekuma, zola mpangi aku, diambu diankaka. Na zola mpangi aku, fwete kumona vo e ndioyo muntu keninanga, kanda diama. Yeka e zola, tukala va kimosi. Fwete mona vo nge muntu, mu kuna zodi uninange mpangi aku. Mu kuna seli uninange ngindu va kimosi. E mambu, mu kuna diati meninanga. Mpasi vo, lwenda sadisa, lusadisiana. Lwenda vanika e moko, muna maukulu matwa vangama, muna kanda dieto. E ndiona wanukanga vo kalanga ye nzola, yandi zolanga mpangi ani. Nakonda nzola muna kati aku ngeye. Va tuninange yeto, kwizi kwaku ko. Nda muna yoyo vata zingilange ngeye, kuna luvangazianange mambi, ukala koko. Namona vo mambu meto, mu kuna diati meninanga keto dibenge ngeye, wiza. Wiza tala ntindu tutwa diatisile mambu, mpasi vo kota wiza vange mambi, vitakana, vitakana. Ekuma, ma tutwa vanga, ka mambu matomesa atu ko, kansi mambu masikidisi kanda, matelemise kanda. E mambu tutwa vanga, tuwatikidi kwa mbuta, se tukota kwa ana eto. Ekuma, kwaku twiza, tuvidi sopele kwaku, tuvidi guta kwaku, kansi tie lumbu kia unu, ana utukidi kwaku, ka tuva kwa kamba ko, kintindu tulwakidi kwaku. Ka tuva kwa kamba ko, e diambu nga ditunge sina, tusalisisi vata twizi kwaku, ka tuva kwa kamba ko. E lwaki kwaku ankaka, avwidi kituka. Atwa kimona vo, au afwene muna luzingu lwau. Kansi na batakana, fwete mona vo, mu kuna e didi eninanga. Mu kuna kungi eninanga. Ambuta vo, kumunanga i kimbevo. Ntangu lutwa kisonga, ka lutwa kumuna ko. Kansi na batakana kaka, mu kuna kumuni uninanga. Disongele vo, lubatakene. Mu kuna vavi luninangi kanda. Kanda diza kuluvaniki moko. Ankaka banzila vo, e diambu nga tuvanga, mu diambu die twena ziki e atu. Ka diambu die zikile atu ko. Kansi muna maukulu tutwa vanga, e lufwa mpe luninange mu kati. E kimbevo mpe luninange mu kati. E nkindu ze longo mpe zininange mu kati. Sasa ana eto, mu kati inina. Mvwandulu e Mputu, mu kati inina. Salaziana, mu kati inina. Diambu die longo, mu kati inina. Mamengi meninange mu kati. Ka luvwekani ko, kwaku tuninanga, nsi e mindele, ka vata dieto ko. Ka lukali ntima suki-suki ko vo, e ndio mpangi eto katwa vava vo katoma muna nzimbu zeto. Ka vena ye muntu twa vava katoma ko vo muna nzimbu zeno. Ka vena ye muntu ko twa vava vo katoma muna nkumbu zeno. Kansi, ambuta nga avita akala e zo ngindu ze kwena vange mambi muna nkumbu i kanda. Akala e ngindu vo, mu kuna vaikisi zengi nzimbu muna nkumbu zeto. E mankaka, katuvova mo ko. E mono nkutu vo, ngininanga vo, menga ma mpatu. Navova vo, yandi, fu kiandi ko nafwemi kaka. O atu akwizange ye zo ngindu, awa vo avange mambi, katwazola ko vo mambi avanga, atu azaya mo. Kansi e mono, mamengi nzeye mono. E mankaka, kivova mo ko. I dina lukumbona vo ankaka, kikwazola ko. Ekuma, e mamengi, e mambi nga avanga, kavutuki diaka ko vana kula, dininanga vo kula die ana Zombo, e wowo atelamene. E Manu Mangwana, kavova vo, miondo mie Ne Kongo, miebwa. E wau, nzolele vo luvava, luvwanda, lukiyuvula. Kidibwisidi e miondo miebwa. E ma kibwisidi e miondo mie Ne Kongo nga ki. Luvwanda, lukiyuvula. Ankaka ana kula dieto kakwiza ko, afwana. Kansi nabatakana, mu kena kumuninanga. E miomio, i miondo mie Ne Kongo mivwabwa. Avave nge atu, nabatakana, se kavave mpangi, kondo ko nzola. Ye zola. Diadi i diambu ngakala diau die kulukamba. Na lumona vo mambu, mu kuna tomi meninanga, kukadi kwaku ntima mbi ko. Kamba mpangi aku vo, e ndiona mpangi eto, e salu katwavanga, salu kiambote. E ndiona mpangi aku muntu. Nkweno muntu. Modi vovanga ambuta. Diodio i diambu ngakala diau, die vaika, ngiza kamba ana Ne Kongo e unu. E mambu ka mamanisi ko, tuvwanda kuma kia kimbevo kia COVID-19. E wau luyalu tutwavingila, avidi kutusonekena vo, tuvwise mbundu, kansi konono, alenda vutuka kuna ensaio, enda vange e repetição, kansi katukadi ayengi ko. Mana yoyo sala yenene. Se ambokelesa ngienda, se ambokelesa ngienda, tuvwanda, akwa apanike lumbu die ensaio. Makulu tuvanga, se tuvwa kulusonga, e video se vaika. Ya e lumbu, se tubokelesa tukala ye reunião kwaku, ko au kulinanga vo membro ye konono, tukala ye reunião, tusa ngindu va kimosi. E diambu ditadidi reunião die ana Ne Kongo, e sala, katulendi kota akumi mu kati ko. I dina vo, luyalu twavingila, kakatule miomio nsiku, bosi akutubokelesa, atusonga, atuvanikisi data, vo ki data diaka tulenda vutukila e reunião. Diodio i diambu ngakala diau die kulukamba. Muna mambu matadidi contribuição, contribuição 10 libra kwani nanga muna ngonda. Kansi e dio diambu, kizolele dio vova ko e kuma, mu mona nginanga e ntima mimbi. E dio diambu, e o atu twavanika e contribuição, e banco mu kutinda kinanga e nkanda miakulu. E o atu katwavanika ko, nzeye vo, atwazola vo kula dikula difwa. Kansi dia dikula ka difwa ko. Ankaka ntangu tukakamba vo, e nge, venge mvula mvimba ye ngonda zitanu vo ziya, kanifuta vo, nzeye vo, se avwa tina, kansi lulenda tina kweno. Kansi kaluvilakani ko vo, e mambu ka mamanisi ko. Nabatakana, otalaka ke nkento aku ye kanda diaku. Kobambuke mbundu ko vo, e vave ke mena, ye nkamba. Vo kumbwene ko, na umbokela, se tambulwila kansi, vo kumbwene ko. Na upava vo kumbwene ko, kukadi kwaku ntima mbi ko. Obambuke mbundu kuba, mankaka kakele vova, kakele mu vanga ko, ye songa e ntima ambi. Yandi diaka kavutudi kwani ko, kansi wau twa kumbaba, katwa moneka kwani ko. I dina vo, namona vo batakene, na umbokele mono se tambula, mbuta muntu, umpange mo nkento. Tambulwila kwani tambulwila, kansi na umpava, kukumbona ko. Diodio i diambu ngakala diau. Kina i diambu diankaka dikoma ko. Muna dio diambu ditadidi contribuição. E nzimbu ka mu moko mama ko. Muna banco ininanga e Barclays Bank. E nkanda, ava kutuvanike atu atwa tale mambu ma nzimbu. E mono nkanda kaka akutwikilanga. Mu kuna tangi ngina, mu kuna tali ngina e nkumbu. Mu kuna tali ngina dio ditwa vangama. Kiadi ye nkenda, kansi wau lutwa songa mavangu meno. E mono vo kikumbidi ko, futu mona vo yani ntima mbi kakalanga ya, yani kafwete vutula kaka e mambi. Kivutulanga kwame mambi ko. Kansi mankaka kikumbanga mo ko. Mbwene, kansi kivovele ko. Kiambote ko kanda diawukulu, diodio i nsamu ngakala zau, divanika ko kanda die Ne Kongo. Fokwele kwame, lutoma sala. Tchau, tchau.